Isa manö khöda mbaula dato da. Lö u'ila mata zane ia. Tatuwa ia. Hai sa wanua da, bayangkö manö da ia si tou döu khöda da fökhögö da wame gi dada manö fökhögö. Ya manö sa fanga fökhögö tou mbaula da. Ya, ya manö bösa da'ö ga. Faigi-faigi tou da ge ulö-ulö sonö dada la fökhögö pahe buaya. Hai buaya. Tenga manö buaya da'ö. Ya, ya, wega. Sindru manö wega. Ila yo tari tou tou manana. Kau nanai si. Hai, duku manö buaya ukeugö. Ba da'ö wendro do wanya si wa no khöu le mba to khöu na le Farisa. Eh, no khöu le. Eh, no khöu lo, ufani. No ula manö khöu le mau ya khöu, sai tu ba dangagu. Hai da'ö le. Ah, kala rasoi eu. Woi! Hai, woi! Sebelum lanjut, yang baru mampir di channel ini supaya menekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Dan aktifkan lonceng notifikasinya agar video yang saya upload berikutnya kamu tidak ketinggalan. Terima kasih. Yau ke daga. Oi. Tolong motor daga. Tuh. Lah. Datang. Ada mana ke foto daga? Ada mana ni? Manö, wöi. Manö figi manö da'a. Ah, uwalinga gö so hadia niteu Dawida, ma so hadia buah-buahan mene ka? Lö, no bodala dia lu, wöi, manö. Aha. Lawa ka. Ega. Eh, hai da wali. Tenga so, sama tahu siapa? Tenga wega, so nifatunögu khöu mene. Hai da. Nibunu niha ga dahil ni. Hai sa nibunu. Ya wega. Mege da'ö. Lö ara sibai mege gai. Nah, na khönia niha da'ö. Ai lö kenal sibai gara gai. Mate, sindru mate. Eh, no mate, me no mate, oh, hore-hore. Ya. Bine dua mbörö ge, oh, hore-hore. Si manö lagu-lagu malu fabuli. Ya, atau belum masih do mate, gai. Oh, ndro, me wena wuyu-wuyu, masa. Ya, bahasa ke kelanjutan deh. Lö ula sedöga, lawo to sedöga, gue sakura. Börö ladi niha zangi la, me, me. Saya semana ke rani hade tui. Te so ia tua da'ö, te lö nibeta-beta rö, ulo mofanö me no zanese. Lö masi do masu ba gurunö. Ya, fazawa manö niha dömi na mege ale. Aku tutu ta, ya. Ba nami la tutu do ge ya rombu. Lawa ga, wa ga wisa wisa da'ö. No fangandrö no da'ö ga. Ya da'ö wega, no ai börö aga-aga bongi ge ga, ulo mofanö ge, börö lö adini be khögu ge manu, ge mbawi, ge bebe, ge de'u. Lawa le. Dai de manö balala dai ni? Lawa ga sata ga, edanga. Si nibunu ni begini. Tahu? Ma ya'ia manusia. Hei. Hana ma. Tentang. No urongo berita. Hadi berita zu. Awai sai niha zo wawancarai niha da'ö ndra'ugö wona. Utare wawancarai niha wa ula berita apa. Khöni hadami dia. Ae, lau tunö khögu, ha fondrondrongo sibai khö zi mane, da hadia da. Oi la Hilmi. Eh, u'ila ana wögu da Hilmi. Fa u'ila ya möi dua wongi, no faoga ba mi ayam. Oi bunu niha mege. Lö masuk akal ibunu niha nono da'ö Lowalangi. Ya iya, oi bunu niha. Hai sasale. Ya iya, nibunu niha. Ana nibunu niha. Ai, lu bang bungu ku mege, wal niha de wale, ilahnya niha sombunu. Ai, lö masuk akalgu, hana wa botonia no ide-ide. Zahawa sai. Tapi lö muki bunu niha da'ö. Tetap satu sana no masuk ke nyampe susah kawan. Mamosi danga, bai. Maksudnya wena ihalö lö. La, bai sama na kejadian tau. Eh, mati niha tau, wa ila wa. Iwungi hati. Hende susu yeda. Ah, ada sih lu bilang sih susu. Ti buaya, ai gua, Pak. Ai gua. Na wo fai-fai aku mege da ba, no tare mege uwong ma'iki. Aigi uwong. Ada uwong ma'iki ba kan. Ba sindruhu manö si ma'e pati. Ai, fanga fuku-fuku guda. Bere me fafoga manö, lö, laso fuku gundra mamania da se. Ya, iya. Ina ai. Awa fa bere manö gaji balik. Iya, weh. Usi manö zatua, bener, ai. Aisyah lö tobali ki, Aisyah lö bandar, mama. Sambö wa no ambö perhatian khönia. Ha, parani hadai. Hai. Tahu. Intinya, weh, ini tacoba dan tacari informasi, apakah benar na lö. Bagi manö, weh, tunö-tunö manö gindra, weh. Di bagana begitu. Hanya, hanya dengan ada. So. So, ha. Oh. Ba fafo ira, da teda wa ila goi. Ila. Ba maso gi manö fa'udu ira, goi, ba. Ba da ta'ila da, ba, le. Ta'ila. Tapi ufa gile manö labe informasi zo jele-jele, kawan, kayu. Betul, betul. Lau, tatunggu manö informasi berikutnya. Lau, ya. Oke lah. Lau balik gaya da, goi, le. Ada badu kofi mates. Bisa, ya. Lau. Kata le, ga? Ya, mudah-mudahan boleh. Ah, lau, gaya, ta, gaya. Au. Yo. Yo. Eso wa geda gai. Au tu mana tu bata. Ai ga wara lau, ga wa gai gai. Au. Adi tu ada badu kofi bebere dagi. Ai le sai gai. Lau. Tega. Kene romo ke, din mege ke sila. No ma ifutu ta Hilmi ba. Ya, ya. No, ya, ya, no. Ni tu na khögu nibunu ni, awai khö ni au seta. Bahaya. Teng ha de nasa. Oi jani kala. Aisyah no izanini ndra alawe, sama kasunya da'ö. Hana mfakawa ba. No ihoröni kawannya. Aisyah sale. Aisyah sanihoröni bale. Ha zi lö'ö manö ngawalö khö nono da'a bale, soaya. No fa'örö-örö manö lagu-lagunya barö da'ö. Lö la hadia nono döse, lö sökhi gamuata, fangangabu dödö zatua manö. Dadali ya'ia khönia na auri ia, fabögi na ita zongorifi ya'ia. Busi-busi dödö, aha ilau-lau khönia, khönia taraso na atua ia, wata. Ya'ia. Fariseo ni umegi khö. Bahaya bunu muta. Ya tona sa dan muta ko muta. Ni fazani kawan. Ya'ia, bo. Fangaila-ngaila manö mbanua niha da, yo bou si di mbanua ada. Lau ba dadali ya'ia, hada ilolo khönia da. Madö wangandrönia. Ya'ia, boga. Ya'ia, si mane da, bo, ini. Betai lagi na sindruhu manö gini o da agö, ino. Ba na so ia kan, tafatunö khönia. Oke, hai, cocok da, cocok da. Lau ana döga yang fanöd. Lau. Dai balala, eh? Lau, dah. Oke. Alai na lasofu zindruhunia da. Aisyah sakit dah balik. Hada utunö khö ndraono da, hada ö bou si döinia nasa. E ami da'ö. Ei, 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 da ngagai. No mirongo duria. Lö, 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 moromo maturia. Ha. Ni bunu ni haga dahi. Aisyah sale. Aisyah sale. Ya, ya, tenga ha da'ö so nasa. Hadia, ga? Mihoröni ndrala. Ini nae alai da'ö le. Lau waine gae ya, sufana dumi dua kidis to. Lau, lau. Sasa gae. Lau ga. Aisyah da'ö sal, ha wa ilau zimani da'ö. Hana da'ö. Yo tagai hana mbawamu. Haba dua-dua. No latizu do. Sanatizu bali. Eh, lu ibu si dunia tahu. Hana ni hata bali. Lu beli aku kamu. Iya. Lu buang ngeri gedau ye kejuan. Mau fau duga megi am begawan. Roman mo fani khönia. Roman ngeri gedau, roman fete bega ba lalan ya dau. Roman lau papaku, tizu do. Beo ni ada ida. Ini moloi. Ya, Aisyah kami dau. Aisyah nomo fani, atulö tafeso mo mane we. Hai bisi dai. Ya tanga duka ya, ya ba ifeso ko bale taguzawa iya. Itu saya bui saya dapat. Bala na sene ulun rase, do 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 da wal sigu ba. Lau, lau. Duda. Eh, hanya niha soya damo usa. Eh, gati ya kata. Ya, mi, ya, mi. Kak. Din. Eh, waduh. Sedikit. Ya. Si mane? Ah, ini muda tau gam. Bala, bala. Sofuma, Pak. Bala, be, be. Hadia? Apa ngomong begini, kalau gak ada dana, no bunu niha. Si no bunu niha, bale. Ya. Ro tuan kezu ro to, begini kezu to udah. Ya, ya, gak mangabuli ya, mege bano, olu dah kezu. Hai, saya udah. Kezu apa ngomong? Ibu sih, itu begini niha tahu, nai. Ai alui kan? Hadia? Ai alui zo. La, alhamdulillah, so. Zo tunö-tunö no mege, no ibeto sinda alawe, pomano. Si no ibeto sinda alawe, bale. Ai, ya, yo khö mege no. Bano, ai, ya, so. Öbunu ni, ayo. Ro mana lu kepala, kepala kaga kawagu. Oke. Ai, ai, kon, ai, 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 kon, so. Eh, habang ngawal mano, nu kita gawe ni, nu, so, cek, so, cek. Pneumonia ita, apa batetemnya ita ini? Hai. Ai. Oh, si lu fa utuba mege. Lina, awa. Eh, te da'ö wa itunö-tunö. Ada bahasa iya, wa. Awa bou si dahini. Ha sambua ni'ila, ba ö fofulu wangua. Öhöli khö wolau-lau da. Obou döini. No bunu, no ibunu ni. Padahal ya dipa. Alai khö niha ndra'ugö. Öhöli khö wolau-lau. Oh, ya, nge. Ya, lo sekali cerita, wi. Perotang, perotang. Perotang. Oke guys, pengikut, subscribe, dan penonton video ini, saya ambil sebuah pesan di sebuah video ini, atau saya mengasih tahu kepada teman-teman semua yang telah menonton video ini, pesannya adalah, jika engkau mendengar berita atau sesuatu dari orang lain, tolong harus menjaga dulu ceritanya, dikarenakan belum tentu cerita itu benar atau tidak benar. Jadi, diharapkan kepada semuanya, jangan suka menggosip atau melebih-lebihkan perkataan-perkataan yang tidak sesuai dengan cerita yang sebenarnya. Dalam bahasa Indonesia itu, dan dalam bahasa daerah Nias, inilah dia. Böi mitöra-töraigö na hadia niŵa'ö nawömi, mipastikö sakali na atulö da'ö ba ma lö.